فائنلی میں پہنچی گیا جی بٹھروئی پاپے دتے ہوراں نے کہار۔ ماشاءاللہ کہار بہت ہی خوبصورت ہے، وائٹ کلر وچ اے کہار ہے۔ اے تساں چیک کرو مکان نی فرنٹ لک، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لک ہے جی۔ اوپر لکھیا ہویا ہے ماشاءاللہ۔ بہت بہت کہار نی مبارک تساں کی۔ خیر مبارک۔ تے باقی اے تساں کی کہار اندروں چیک کرائی رہنے آں۔ اے اس نا برانڈا، ماشاءاللہ خوبصورت برانڈا بنایا گیا۔ اے ہے بیٹھک، اگر کوئی باہروں بندہ آئی جانا، اس کمرے وچ بندیاں کی بٹھایا جاسی اور کافی بڑا اے کمرہ ہے۔ اگر 40-50 بندے بھی ہو جان تاں ایزیلی اس کمرے وچ اچھی سکنے ہیں۔ او تساں ویو تکیا سی دیہاڑی نا، ہن تساں تکو اے ویو رات نے ٹائم نا، ماشاءاللہ کوٹھی بہت ہی خوبصورت ہے۔ ہن تساں رات نا ویو تکیا، تاں اساں آئے ساں پاپے دتے ہوراں ملاقات کرنے آستے، کیاں کہ اج انہاں جانا ہے یو کے۔ پھر میں دساں دیہاڑے سے ختم مر لینا سا، جیا مہاڑا دل چاہنا ہونا نا پئی میں کی کساں پاواں، میں آپوں حق حلال نی محنت کرنا، کوئی حرام فراڈ پیسہ نہ کرنا۔ تے اگر میں کوئی پرسد کرنا ہونا، جی، تے لوک اتنے ساڑے پچھے چروکنے مہاڑے پہ تنگ لائی دے ہون۔ تے انہاں بڑیاں نا اکھان آ، سچ تے کوٹھے تے چڑھی نچ۔ اے ساڑے گل۔ پلیا پاجی سچ آ۔ صحیح حقیقت گل۔ گل پاں۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تے حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ ماحول تکی تساں پتہ لگی گیا ہوسی کہ اس ویلے میں کس جگہ موجود ہاں۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گاؤں نے جنگلے وچ، ہر طرف تساں کی درخت ہی درخت اور بوٹے ہی بوٹے نظر آئی رہے ہوسن۔ تاں انہاں جنگلاں وچ بندہ دیہاڑی نہیں اچھنا آ، تاں رات سوچو بندہ اتھا کساں اچھنا ہوسی۔ ہر طرف تساں کی بوٹے بوٹے نظر آئی رہے ہوسن اور انہاں جنگلاں نے بارے کہ انہاں جنگلاں وچ شیر اچھنے۔ شیر نہ بھی اچھنے ہون، گدڑ تاں اچھنے، تے بندہ گدڑاں کول بھی بڑا ڈرنا ہے۔ اے دا اساں کی بوٹا اک نظر آیا، تے اے بوٹا ہے گرنڈیاں نا، تے اس گرنڈے نے بوٹے نال بکریاں بھی نہیں جانیاں ہیاں۔ کنڈے اس نال بڑے تگڑے تگڑے ہونے۔ میں آیا ساں، میں کوئی گرنڈے شرنڈے لگے ہوسن، پر گرنڈا اساں کی کوئی نظر نہیں آیا۔ مہاڑے خیالے ہن موسم نہیں ہے گرنڈیاں نا، اگر ہونا سی نا تاں اساں اتھوں گرنڈے کھاواں۔ اک جنگلی پھل ہے، بڑے مزیدار ہونے آ، تے کھاؤ نا تاں مزہ آئی جانا۔ جنگلی پھل تاں ویسے بھی کھانے چاہینے، انہاں وچ تساں کی بیر بھی ملنے، گرنڈے بھی ملنے، اور کافی زیادہ پھلاں نے بوٹے ملنے۔ پر ساڑے علاقے جیڑے ہونے نا، گرنڈے اور زیادہ بیر ہی ہونے۔ پر کچھ علاقے تساں چلے جاؤ نا، اتھا تساں کی سیب، رخمانیاں، انگور، پتہ نہیں کیا کیا ملنا ہے۔ پر اے ہے کہ اس جنگلے وچ تساں کی صرف اے درخت ملی سکنے۔ تاں باقی اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو اے ویو، پیارا اور خوبصورت ویو ہے۔ تاں باقی اج اساں جانا سی بٹھروئی پاپے دتے ہوراں کی ملنے واسطے۔ اج انہاں نا پاکستان نا لاسٹ دیہاڑا ہے، انہاں جانا ہے یو کے۔ سفر کری تے میں آئی گیا جی سچیاں لوکاں نے گراں وچ، سوچانی۔ میں بھی انٹرو گھدا جنگلاں وچ، تے چاچا بھی جنگلاں وچ بڑے، اللہ خیر ہی کرے، اج پتہ نہیں لکڑیاں چنی رہے، کہہ کری رہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ماسٹر جی۔ کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر ہے۔ صحت پاک ٹھیک ہے نا؟ دعا۔ جنگلے کیا لوڑنے او؟ جنگلے لوڑنے سو کہ میں اسی راتی ویڈیو لائی سی اک، اتھا تھوڑی سروس میں چیک کرنے تے اساں پر چوڑے لے پسے۔ اچھا۔ تے پیدل نکلی آں۔ تے اتھا جنگل ہے تے بغیر کوئی ڈر بھی لگنا سی، گرنڈے دو کھادے تے سروس لبھی کونی۔ میں گرنڈے لوڑی رہیا، گرنڈا لبھا ویسے کوئی، کتھوں لبھا گیا؟ دو ہی لبھے میکی بھی۔ بھکھ لگی سی، تریہہ لگی ہوئی سخت، منہ سکا ہویا۔ اس نے ٹہلے اساں نے اتنی جان پائی بھی نا، جتنا تساں سوچی بھی نہ سکنے۔ بھیناں بھرا ساڑی راتی ویڈیو تکی سی، اساں اتنے کھجل ہوئی تے کھجل خوار ہونے لانے ہو۔ ہن فیر جنگلاں ہی بڑے ہوئے آں۔ ہن تساں کی میں فون بھی کیتا سی تے جلنا سی اساں پتہ نہیں بٹھروئی بھی۔ بٹھروئی جانا سی۔ ذہن چ رہیا نا یا کونی؟ ذہن چ آیا نا۔ ہاں، اے پر ساڑے لیٹ تاں نہ ہوئی گئے؟ نہ، لیٹ نہ ہوئی گئے، بس تھوڑے لیٹ جساں۔ اچھا۔ آئی تے گئے او ویسے، ہن 5 ہونے پئے۔ تے جساں تھوڑے لیٹ، شامی پاپے دتا انگلینڈ جاسی۔ اج انہاں نا آخری دیہاڑا آ، انہاں یو کے جانا مڑی تے۔ انہاں نال ملاقات کرنی لازمی ہے۔ تے جلاں؟ اے ہونے تھوڑے جئے میں لیٹ جلاں، پہلے جلاں اپنے ٹھیئے اپر، اتھے بہنے کوئی چاہ شاہ پینے، کوئی پانی شانی پینے۔ باقی جلنے آں بٹھروئی، اج تساں ساڑے نال جڑے رہے، کی رہے بالکل نہ، کیاں کہ اج نی ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ باقی اساں ٹور کرن گئے جی بٹھروئی والی سائیڈ، تے پئی گئے اساں بٹھروئی روڈے پر۔ تے جانا ہے اساں پاپے دتے ہوراں نے کہار، انہاں کی ملنے واسطے۔ تے سٹارٹنگ تساں کی پلاٹ نظر آئی سی، تے گراں اچھنا ہے اس تو اگے جائی تے۔ باقی نال ہی تساں چیک کرو جی بٹھروئی گرائیں نا ویو، ماشاءاللہ خوبصورت ویو ہے۔ خوبصورت حویلیاں ہیاں، خوبصورت مکان ہے۔ نال ہی بہت ہی خطرناک نالا بنا ہے۔ اتھوں ہے کہ تکی سنی تے جانا پینا ہے، جسا بھی جاؤ۔ تے نال ہی تساں تکو ایک اور خوبصورت مکان، ماشاءاللہ۔ جانیاں جانیاں تساں اتھاں نا خوبصورت ویو بھی چیک کری کنو، اتھاں نے بنگلے چیک کری کنو، اتھاں نیاں کوٹھیاں چیک کری کنو، اتھاں نے پرانے پرانے امباں نے بوٹے تساں چیک کری کنو، جنہاں تساں بچپن وچ ماکیاں کوئی تک کھانے سو۔ ماشاءاللہ جی، خوبصورت ویو ہے، خوبصورت گراں ہے۔ فائنلی میں پہنچی ہاں جی بٹھروئی پاپے دتے ہوراں نے کہار۔ ماشاءاللہ کہار بہت ہی خوبصورت ہے، وائٹ کلر وچ اے کہار ہے۔ اے تساں چیک کرو مکان نی فرنٹ لک، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لک ہے جی۔ اوپر لکھیا ہویا ہے ماشاءاللہ، پاپے لگے، کلوزنگ کری رہے، تھوڑا بہت کم جیڑا سا رہ گیا، او ہن کلوز کری رہے۔ ماشاءاللہ کہار کی بہت ہی خوبصورت بنایا گیا۔ اگے تساں مکان نی فرنٹ لک تاں چیک کیتی سی، تے اے مکان نا اگے صحن ہے، اسی کی تیار کیتا جاسی۔ اجاں تاں صرف مکان اپر سارا دھیان دتا گیا۔ ہن ظاہر ہے مکان تیار ہوئی گیا، تے اس نی کلوزنگ پر بھی کم کیتا جاسی، فنشنگ پر بھی کم کیتا جاسی ہے، اور اس مکان کی اور خوبصورت سے خوبصورت بنایا جاسی ہے۔ اللہ پاک انہاں اس کہار وچ رہنا نصیب فرمائے۔ ماشاءاللہ کہار نے کم وچ کسا قسم نی کوئی کسر نہیں چھوڑی گئی ہے۔ اور اے کہار ہے چوہدری اللہ دتا فرام بٹھروئی آلیاں۔ تو ماشاءاللہ کہار بہت ہی خوبصورت بنایا گیا۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ بہت بہت کہار نی مبارک تساں کی۔ خیر مبارک۔ تے باقی اے تساں کی کہار اندروں چیک کرائی رہنے آں۔ اے اس نا برانڈا، ماشاءاللہ خوبصورت برانڈا بنایا گیا۔ اے ہے بیٹھک، اگر کوئی باہروں بندہ آئی جانا، اس کمرے وچ بندیاں کی بٹھایا جاسی اور کافی بڑا اے کمرہ ہے۔ اگر 40-50 بندے بھی ہو جان تاں ایزیلی اس کمرے وچ اچھی سکنے ہیں۔ تے نال ہی ہے واش روم، تے بندہ اگر واش روم وچ جانا چاہے تو واش روم وچ بھی جائی سکنا ہے۔ اساں بٹھروئی آئے ساں جی پاپے دتے ہوراں ملاقات کرنے واسطے، کیاں کہ اج انہاں جانا ہے یو کے۔ پچھلی تساں ویڈیو تکی ہوسی انہاں نے نئے کہار نی اوپننگ نی۔ او تساں ویو تکیا سی دیہاڑی نا، ہن تساں تکو اے ویو رات نے ٹائم نا۔ ماشاءاللہ کوٹھی بہت ہی خوبصورت ہے۔ وائٹ کلر وچ اے کوٹھی ہے اور اس نے دروازے اور اس نے اپر جیا کم ہویا نا، او بلیک وچ ہویا۔ ماشاءاللہ وائٹ اور بلیک بہت ہی اچھا لگی رہیا۔ تے انہاں نی اے کوٹھی بالکل گرائیں نے سینٹر وچ ہے۔ اور اگر اس کوٹھی نے تساں اپر چلے جاؤ نا تو پورا ڈڈیال سٹی نظر اچھنا ہے۔ جس طرح کوٹھی تیار ہوئی رہی سی تو اس ویلے اساں تساں کی ویو چیک کرایا سی، تو تساں تکیا سی کہ پورا ڈڈیال سٹی نظر اچھنا سی۔ تساں دیہاڑی نا ویو چیک کیتا ہوسی، تاں ہن تساں رات نا ویو تکیا، تاں اساں آئے ساں پاپے دتے ہوراں ملاقات کرنے آستے، کیاں کہ اج انہاں جانا ہے یو کے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کیا حال ہے جی؟ اللہ نا شکر، سب اور ٹھیک ہے؟ سناؤ، ٹھیک ٹھاک جی، اپنی سناؤ۔ خیر خیریت۔ اللہ کرے۔ پچھلی اساں ویڈیو لائی سی تساں نے کہار نی، اس ویلے ملاقات نہیں ہوئی سی کیونکہ تساں بزی سو۔ تے سبھاں توں پہلے تساں کی نئے کہار نی بہت بہت مبارک ہوئے۔ سال مبارک۔ اور ساڑی دعا ہے کہ اساں اللہ پاک اس گھر وچ رہنا نصیب فرمائے۔ آمین، آمین۔ تے پچھلے سال اساں اس کوٹھی نا کم شروع کیتا سی، تے بڑا جلدی ماشاءاللہ کم ہویا۔ ماشاءاللہ 13 مہینیاں وچ، چلو اے ماؤ پیو نی دعا یا اللہ ماڑے سوہنے وسیلہ جی صدقے نال اے 13 مہینے چ بنتی۔ اے چلو کئیاں تو ماڑی وی ہوسی تے کئیاں تو چنگی ہوسی، مگر 13 مہینے وچ بڑی ہمت سی۔ تے 13 مہینے چ میں ترے چکر وی لائے۔ ہاں، ترے تے چکر ہن لائے۔ اچھا کوٹھی پر نہ آیا سا، ہن میں آیا سا اپنی والدہ نے ختمے ماری۔ ٹھیک ہے؟ دعا ہوئی ہے۔ صرف میں 10 دیہاڑیاں سے ختمے ماری آیا سا، جب ماڑا دل چاہنا ہونا نا پیا، میں کی کسے باں، میں آپو حق حلال نی محنت کرنا، کوئی حرام فراڈ پیسہ نہ کرنا۔ تے اگر میں کوئی پرسد کرنا ہونا، تے لوک اتنے ساڑے پچھے چروکنے ماڑے پر تنگ لائے ہون۔ تے انہاں نے بڑیاں نا اکھان آ، سچ تے کوٹھے پہ چڑھی نچ۔ یہ ساڑے گل ہے۔ پلے پاجی سچ آ۔ صحیح گل حقیقت ہے۔ گل پاں، ہن تکو میں پنجے ویکے مڑی گیا ہاں۔ 5 ویکاں پیا 35 دیہاڑے بننے۔ یہ گل ہے۔ 35 دیہاڑے نا کوئی پتہ نہیں لگنا۔ اس ماؤ نے ختمے نے دعا نے صدقے نال میں پٹیا وائی گیا۔ ماڑے کوئی بندہ میں بلیو نہیں کر سکنا کہ میں پنجے ویکے مڑی گیا۔ اج انہاں نے ماؤ نے صدقے نے وسیلے نال اج دعا ماڑی چنگی ہوئی گئی۔ انشاءاللہ فلم وی بنی گئی، لوکاں تکی وی ہوسی۔ تے مزید کہ نہیں تکی تے میں اتھے جاساں تے انشاءاللہ مزید او وی تکی کنساں۔ تکی کنساں۔ جی، بالکل۔ تساں کول بہنا کھلنا رہیا، کئی ویلے گپاں ہونیاں رہیاں، تے وی انسان نو چنگی ماڑی نکلی جانی۔ بالکل۔ تے چلو کسے بندے نا میں دل دکھایا ہویا، تے اس میں یوٹیوب پر معذرت کرنا جی۔ خاص کر یوٹیوب پر، باقی نہیں۔ باقی تساں پتہ ہے چنگے مندے وقت گزری جانے۔ یوٹیوب تے سارے اساں توں پر خوش ہاں، گل ختم۔ آ گل سوں تو پہلے اک بندہ آیا، میں کسے گل بانا، بجلی آلا کامران صاحب جانے ہو، اگے آیا، قسم چائی جانا، اس بندے اتھرو سٹیا، اس آخیا، میں وے دیکھ تو کی تکیا، میں بجلی نا کم 18 سال ہوئی گئے کرنیوں، میں تہاڑا جیا مالک زندگی چ نہیں تکیا۔ صحیح گل ہے۔ تے میں کوئی خوبی خامی تکی ہوسی، کیویں میں ڈنڈ پانا، اس آ تہاڑیاں سے کی ڈنڈ پھلے۔ صحیح ہے۔ اس آ میں قسم جانا، تو ماڑے بندے کیویں ڈنڈ پائی، تے میں انہاں کہیا، اس چنگا کیتا خود دا، اس آ میں تہاڑی کوالٹی تکی۔ میں آخیا، تو تکی چلو چنگا، کئی تے بندے آنے جی ڈنڈ پانا اے کرنا۔ تے اج ہن اگے تساں نے سامنے آیا سا۔ صحیح ہے۔ خوشی ہونی ماڑا بھرا، تے تساں نال وی بہنے کھلنے آں، اٹھنے بہنے آں، زندگی نا ماڑا بھرو کوئی پتہ نہیں۔ انسان پکھلو آ، کوئی جگنا لائے تھو اٹھنا نہ دے۔ جینے رہے آں، تے پھر ملاقات بانا تے میں سال آں۔ بڑے سارے ساتھ رہنے، 6 مہینے بعد، سالا بعد، اس طرح پر جیسا کہ وہ مہینہ جڑا پائی سفیر 4 ہفتے نال گزرے۔ اس مڑے وی بائی نا کہ تساں آخیا سا میں سالا بعد ایساں، سونا انٹرویو گھندا، اساں چاڑیا، اساں حیران ہوئی گیا۔ اگے وچ سنیہا لبھا، ختمے بنی تے اچھی میری ہوئی۔ سارا پتہ لگا سی، میں جب پاپا کول گیا تے اس نے میں 6 مہینے بعد کہ سالا بعد اس طرح، تے یہ ہن ہفتہ وی نہیں ملے، یہ چار پنج گزرے۔ سا ککھ نہ، میں کی قسم باں، میں اپنی کئی دفعہ سنی تک تساں نے یوٹیوب پر اتنا پائے رہنے پر کئی میں اپنی غریبی نے دور بانے، اج وی ساں اور جی اسی غریب ہاں، مگر ساڑا جیڑا دل آ نا، اے دل ساڑا بادشاہ۔ یہ گل۔ حقیقت سوئی پاں۔ اساں تکیا ہوسی نا، اساں ماڑے چنگے جو کچھ وی ہاں، اساں توڑی کسے بندے نال ماڑی نہیں کیتی پئی۔ یہ صحیح گل ہے۔ تے کئی دفعہ چلو دلی بندہ دکھ افسوس ہونا، کئی بندے جیڑے اپنے ہونے، کئی دفعہ کوئی تم دان لانے، کوئی ہور پرسد کرنے، فیر میں بادل نہیں۔ میں فیر اوہ بڑیاں نا اکھان کرنا ہونا، انہاں نے سچ تے کوٹھے چڑھی نچ۔ نچ، یہ ماڑے پلے سچ آ پائی۔ تے بانا میں سالا چاں، پھر اللہ زندگی دا آسرا پیو بنی جانا۔ اللہ زندگی کرا، والدہ ٹری گئے، ماں پیو رہنا، اللہ پیو نی لمبی زندگی کرا۔ جی، یہ گل۔ یہ صحیح گل۔ مگر اے بایا کہ جچر جینا نا، اچر ماؤ پیو نے سرا پر پاں بنتا رہسا۔ صحیح گل۔ کدا میکی پنجاں دیہاڑیاں پر اچھنا پی گیا، جینا رہیا اللہ سے دا ایساں انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ باقی ایکسپیرینس کیسا رہیا؟ تساں کچھ کم اپنا مکان نا اپنی نگرانی چ وی کرایا؟ ماشاءاللہ پیا، ویسے تے میں گل آخنا، کوئی بندہ اگر اس پاکستان وچ کوٹھی بنایا، مکان اک کمرہ ہی بنایا، خود آپوں اچھی بنایا، خود بنایا۔ اے مستری مزدور ہے، اے نہیں پچھنے دوستا، اے دیہاڑی چ انہاں نے چار زباناں ہیاں، سویرا ڈفرنٹ ہونے، 12 بجے ڈفرنٹ ہونے، 4 بجے ڈفرنٹ ہونے، تے شامی مصباح ڈفرنٹ ہونے۔ تے تساں کیا آخنے ہو کہ پاکستانی کمائی پر اتنا بڑا مکان بنی سکنا؟ نہیں بننا، پاکستان نی کمائی پر نہیں بننا۔ اساں خود اتھا رہی تے گئے ہاں، پیا محنتاں کیتیاں، ٹریکٹر چلائے، جو کچھ آ، جو کچھ اس ملخے چ رہی محنت کرو، اللہ کوئی نہ کوئی وسیلہ بنانا۔ ہن تے میں کافی بندے آخنے، تہاڑا وزن گھٹی گیا، کمزور ہوئی گیا، میں شکر اس مالک دا۔ ہاں جی۔ صحیح گل ہے۔ ٹھیک ہے پاپے۔ اللہ سوہنے تساں والا ہے۔ تیاری کیتی ہے۔ انشاءاللہ۔ کوئی غلطی کیتی تے معاف کری شوڑیا نے۔ سائی کوئی غلطی کیتی ہے تے معاف کریا۔ بہنے کھلنے رہے انشاءاللہ۔ جینے رہے تے اللہ خیر کرا، پھر اس طرح ملاقات ہوسی۔ بار بار ملنا ہن پیا۔ تاں گھر ہی اپنا ہو گیا۔ ہاں، ہن کوئی واری انشاءاللہ۔ تو ہن اگر اچھا وی تے اچھی تے سارے بھرا وی تے گپ مارا کرساں۔ کوئی انٹینشن، کوئی چاہ پیتی، کوئی ٹھنڈا پیتا، گپ ماری، او تے انشاءاللہ گپ آیا کرسی۔ او تو سی انشاءاللہ۔ نمبر سونا آیا۔ یہ ہے۔ گپ تو سی ہے، تے باقی اگے دعائیں یاد رکھیا۔ انشاءاللہ ملاقات ہوسی۔ اوکے ماڑا بھرا جی، ٹھیک، دعائیں یاد، اللہ خیر کرے۔ رکھے۔